Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяӧ. Бурсьӧтны гӧгӧрись олан позьӧ «Инициативное бюджетирование» нима программа пырйӧт. Умӧль погоддя эта гожумӧ эз сет уджавны нельки мошшезлӧ. Мый таво босьтісӧ мош вӧдитіссез? Виктор Зубовлӧ козьналӧм пробег вились ӧктіс котрасиссезӧс. Ӧкмысӧт вермасьӧм чулаліс важ трасса вылӧт. «Инициативное бюджетирование» нима краевӧй программа паськыта пырӧ отир коласӧ. Сё унажык аркмӧны виль уджжез, кӧдна бурсьӧтӧны гӧгӧрись олан. Кыдз правильнӧя гижны проекттэз, тӧдіс миян корреспондент Ирина Батуева. Ежели оланін местаын абу челядь понда бур площадка, спортивнӧй стадион или эмӧсь мӧдік шоггез, отсалӧм сетны вермас «Инициативное бюджетирование» сьӧрті программа. Краевӧй программалісь сетӧм паськыт пространство вылӧ петкӧтны да правильнӧя гижны колана моггез инициативнӧй группаэзлӧ отсалӧны консультанттэз. На обучающем семинаре мы расскажем основы, так скажем, проектирования именно под критерии конкурса проектов инициативного бюджетирования. От, собственно, граждан, которые хотят успешно написать проект, самое главное — внимательно прочесть критерии оценки проектов и в соответствии с ними оформить свою идею и всю документацию. И, конечно же, напрямую общаться после уже этапа муниципальной комиссии с уполномоченными от администрации муниципального образования, в данном случае городского округа Кудымкар, об оформлении уже документов на конкурсную краевую комиссию. Чтобы написать качественный проект по инициативному бюджетированию, необходимо сформировать инициативную группу. То есть это люди, которые будут писать проект, будут проводить собрания жителей, будут составлять протокол собрания, собирать подписи в поддержку своего проекта. Карись визыв инициативнӧй морттэз таво пыртӧны бы оланӧ нёль проект. Ремонтируйтӧны «Парма» нима стадион. Спортивнӧй площадка керӧны бы Юрино нима микрорайонын. Медодзза номера школа думайтӧ сувтӧтны Кузнецовлӧ памятник. А 14-ӧт номера челядь сад лӧсьӧтӧ бы стоянка-площадка, кӧда вылын мӧдӧны керны автогородок. Быдӧс я кӧсйӧм проекттэз оліссез вермасӧ пыртны оланӧ, лоас тӧдса комиссияэзлӧн ӧксьӧм бӧрсянь. Специалисттэз видзӧтасӧ, кытшӧм Пермскӧй крайись проекттэз лоасӧ медколанаэзӧн. Карись шӧр велӧтчан заведениеэзын приёмнӧй комиссияэз помалӧны ассиныс удж. Мийӧ пыралім мукӧд велӧтчанінӧ и тӧдім, кытшӧм специальносттез вылӧ набор помасис ни. Агротехническӧй техникумын приёмнӧй комиссия нуӧтӧ медбӧрья уджжез: оформляйтӧ документтэз, босьталӧ велӧтчиссезлісь аттестаттэз да корӧ виль велӧтчан год пондӧтчикӧ локны татчӧ. Гожумбыт школаэзісь выпускниккез бӧрйисӧ одзланься туй. Эта кадӧдз профессия бӧрйӧм. Ӧні колӧ пондӧтны тӧдсасьны специальностьлӧн ассямаэзкӧт. Документы приняты, ждём тебя 2 сентября. В этом году по плану у нас должно быть принято 110 человек на все отделения. На ветеринарном отделении у нас был конкурс, два человека на место. На все отделения набор полный, кроме бухгалтерского отделения. На бухгалтерское отделение есть ещё места. Оно платное, не бюджет. Набор ещё продолжается. Мы ещё набираем на заочное, на зоотехников, на бухгалтеров, на земельно-имущественные отношения. До 1 ноября набор пойдёт. Эта коста мӧдік шӧр велӧтчан заведениеын приёмнӧй комиссия сідзжӧ помалӧ ассис уджсӧ. Политехническӧй техникумын лыддьӧны, кыным первокурсник вуджасӧ сентябрь месяцӧ нылісь порог да пондӧтасӧ тӧдсасьны специальносттезкӧт. Кыдз торйӧтчӧ техникумлӧн юралісь, тавося набор гажӧтӧ медодз сійӧн, мый том отир унажык локтісӧ оригиналлэзӧн, целенаправленнӧя йитісӧ ассиныс олан бӧрйӧм уджкӧт. В этом учебном году у нас был набор осуществлён и в количестве 160 человек. Конкурсы были во все учебные группы. И что отрадно отметить, в этом учебном году контингент обучающихся, который поступал в наше учебное заведение, средний балл аттестата был достаточно высокий. Если в сравнении с прошлым учебным годом, то средний балл увеличился в целом на 0,3 балла. Ребята стали уже более осознанно подходить к выбору профессии и понимают, что сегодня будущее в руках тех специалистов, которые осваивают рабочие профессии, потому что будущее России — это в руках рабочих. Карись мӧдік велӧтчан заведениеэзын приёмнӧй комиссия сідзжӧ помалӧны удж. Кытчӧдз торья специальносттез вылӧ эшӧ позьӧ сетны документтэз да пондӧтны велӧтчӧм. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Мош вӧдитіссез понда эта гожумыс лоис сьӧкытӧн. Мошшезлісь удж дзугис умӧль погоддя. Но сё жӧ лӧсьӧтӧм ярмарка вылын позис небны чӧскыт торрез. Кытшӧмӧсь, видзӧтӧ одзланься материалын. Николай аслас инькакӧт локтіс Кудымкарӧ не медодззаись ни. Кыдз шуӧны гозъя, эта учӧт городыс нылӧ гленитчӧ. А вот ярмарка вылӧ корисӧ медодззаись. Татчӧ нія вайисӧ чӧскыт козиннэз. Вӧдитӧ мошшесӧ Николай куимӧт год. А туйдӧтісӧ сійӧ эта удж дынӧ воннэз. Три брата, они живут в Алтайском крае, то есть они меня приобщили к пчеловодству. Они нам присылают гречишный. Гречиха у нас не растёт. Дягиль у нас есть, но у нас в основном он такой смешанный с разнотравьем, а у них не цветёт липа. То есть мы меняемся и опытом, и мёдом. Кыдз торйӧтчӧ мош вӧдитісь, таво мошшезлӧ эз сет уджавны погоддя. Зэррез да не ас кадӧ дзоридззезлӧн цветитӧм лоис шогӧн ма ваяліссез понда. Нынче с медом у нас было не очень. Нас спасло то, что у нас другая порода пчелы, не местная среднерусская, у нас идет карпатка, а она летает в более прохладную и дождливую погоду. Кӧть и маыс етша, но мукӧд мош вӧдитіссез сёжӧ локтісӧ ярмарка вылӧ, медбы гӧститӧтны карись оліссезӧс чӧскыт да полезнӧй маӧн. Татісь позис небны не только быдкодь дзоридззез да пуэз вылісь ӧктӧм ма, но и сотаэз, перга да сылӧтӧм воск. Вот эта акацияись. Проверитам. Сэтӧн етшажык песокыс, но сёравно сія чӧскыт. А вот эта липаись. Эта, конечно же, медчӧскыт. Нія отличайтчӧны вкуснаныс, но быдӧс маыс лоӧ полезнӧйӧн. Ма радейтіссез эз кольӧ эта ӧксьӧмсӧ бокӧ, кинкӧ понда лоӧ чӧскытӧн липаись ма, кинкӧ понда гречихаись. И ӧтыс, и мӧдыс видзӧ ас пытшкын полезнӧй свойствоэз. Сідз эта чӧскыт торыс отсалӧ веськӧтны кашель. Ежели юны ма ой кежӧ, то узьны пондан крепытжыка. А лэбтас здоровье да сетас вын кузь лун кежӧ шоныт ваӧн сорлалӧм ма да лимонлӧн сок. Попробую мед. В нашем районе в этом году совсем меда нету. Я решила попробовать вот из Кунгура, из Чусового. Маленькой ложечкой ем, много нельзя. Чуть-чуть маленькой ложечкой каждое утро можно есть. Мне это на год хватит. Медбы мошшезкӧт нем умӧльыс эз ло тӧв коста, мош вӧдитіссезлӧ ӧнісянь ни колӧ дорйыны нійӧ. Мый керны, медбы локтан гожумӧ ма вӧлі унажык да мош чуркаэзісь эз ӧшӧ семьяэз, висьтасис карись мош вӧдитісь. Видите, что меда мало, надо кормить. Осенью подкормка осуществляется сиропом. Это 2 килограмма сахара и 1 литр воды. Пчелы не изнашиваются при переработке такого сиропа. Вот я хотел пчеловодам посоветовать, что если есть мед, старый мед, приготовленный сироп, где-то температура 35 градусов, добавляется, ну, килограмм, предположим, там старого меда. И через 2 дня, буквально через 3, вот сиропом можно уже подкармливать. Кыдз шуӧ мош вӧдитісь, ачыс пондӧтӧ вердны мошшесӧ эшӧ арсянь. Тэчӧ канди, кӧда оз сет тшыгьявны нылӧ. Медбы мӧдік годӧ отир вермисӧ чӧскӧтчыны веж рӧма да дзоридз дука чӧскыт торӧн, мош вӧдитіссез ас кадӧ лӧсьӧтӧны поззэз, заптӧны колана торрез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Вӧрвалӧн сӧстӧм ру да спорт дынӧ радейтӧм вились корис котрасиссезӧс вермасьӧм вылӧ. Спортсменнэз локтісӧ быдгодся Виктор Зубовлӧ козьналӧм забег вылӧ. Погоддя оз гажӧт шондіа луннэзӧн, но спортсменнэзлӧ этасянь абу шог. Нія, кыдз и пыр, петӧны кыдз тренировка, сідз и вермасьӧм вылӧ. Чулалӧм зэрсянь ковсис вежны котрасьӧм понда трасса, кӧда кыкьямыс год сьӧрна кыссис Романова деревня дынӧт. Но сёжӧ быдгодся Виктор Зубовлӧ козьналӧм вермасьӧм ӧктіс кыдз тӧдчана, сідз и том легкоатлеттэзӧс. В девятый раз проводим наш традиционный легкоатлетический пробег на приз Виктора Зубова, чемпиона СССР 1977 года. Еще когда он учился в Кудымкарском лесотехникуме, вот здесь, на этих трассах, мы, студенты лесотехникума, участвовали и даже очень часто бывало, что побеждали на кроссовых дистанциях. У нас впереди 24 августа этап международного полумарафона в городе Кудымкаре. Я всех приглашаю принимать участие в нашем следующем мероприятии. Вермасьӧм понда трасса и быль ассяма. Керӧссэз да туруна туйез, а сідзжӧ пуэзлӧн петӧм вужжез да нять спортсменнэз понда лоисӧ сьӧкытіннэзӧн, кӧднӧ коліс кужӧмӧн ордйыны. Старт вылӧ сувтісӧ 100 гӧгӧр кыдз тӧдчана котрасиссез, сідз и нія, кин только пондӧтӧ судзӧтны медодзза вермӧммез спортлӧн эта видын. Ӧкмысӧт забег вылӧ локтісӧ спортсменнэз уналаись. Быдӧс ӧктіс татчӧ спорт да котрасьӧм дынӧ радейтӧм. Кыдз торйӧтчӧны котрасиссез, эта вермасьӧмыс быдӧнныс понда тӧдчана и лоӧ арся легкоатлетическӧй сезон одзын ассяма пондӧтчӧмӧн. Татӧн позьӧ эшӧ ӧтпыр пешлыны ассиныс вермӧммез да мыччавны медодз ас понда буржык результаттэз. С детства занимаюсь спортом. Владимир Михайлович, Владимир Дмитриевич Денисов с Пешнигорта всегда нас призывали к спорту. Трасса рабочая, погода этому способствовала, и она выявит сильнейших. Спортсменнэз асланыс возрастнӧй группаэзын петісӧ дистанция вылӧ. Быдӧссӧ чулаліс нёль забег, кӧдна и петкӧтісӧ вермиссезӧс. Медодзза местаэз быд забегын босьтісӧ Софья Фирсова, Мария Харина, Максим Харин да Иван Конюков. Медаллез да кубоккез адззисӧ ассиныс вермиссезӧс. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Тӧдчана скульптор Валентина Ракишева уджалӧ виль статуя вылын. Идея аркмӧтны да сувтӧтны ордчӧн мӧдік уджжезкӧт Кудым-Ошлӧн аллея вылӧ коми-пермяцкӧй эпосісь геройӧс сетіс учӧтик нылочка. Кудым-Ошлӧн аллея кузя мунтӧн оз туй не казявны коми-пермяцкӧй легендаэзісь геройезӧс: Чикыш, Пера да ачыс Кудымыс. Чожа ныкӧт ордчӧн сувтас богатырьлӧн иньыс Костӧ. Виль скульптура вылын удж пондӧтчис ни, а идея аркмӧтны сійӧ сетіс учӧтик нылочка. Конкурс пытшкын вермасис не ӧтік проект, но Александра кужӧмӧн мыччаліс красавица Костӧлісь пытшкӧс, кӧда и гленитчис скульпторрезлӧ. Она завела большую-большую машину административную, и благодаря ей родилась идея следующей скульптурной композиции на аллее. Это Костэ, невеста Кудым-Оша. От нашей мастерской, от нас, скульпторов, авторов памятника Кудым-Ошу и скульптурной аллеи Кудым-Оша, наградили нашим призом собственным от нашей мастерской. Легенда сьӧрті, Костӧ вӧлі мансийскӧй князьлӧн ныв, кӧдӧ некин эз радейт. Но вына да мывкыда Кудым-Ош казяліс басӧксӧ нывка пытшкись, босьтіс сійӧ инька вылӧ. Эта висьтасьӧм сьӧрті и вӧлі аркмӧтӧм нылочкалӧн эскиз. Кыдз торйӧтчӧ Саша, уджыс вӧлі интереснӧй медодз сійӧн, что тӧдіс уна вильсӧ коми эпосісь да культураись. Идея пошла через учителя, а потом мы уже с мамой смогли вместе придумать, кого именно будем делать. Сначала мы сделали рисунок, а потом уже специальный пластилин купили и потом начали лепить саму скульптуру, чтобы показать ее. Конкурслӧн лӧсьӧтіссес да асьныс скульпторрес козьналісӧ нылочкалӧ козиннэз, кӧсйисӧ одзланься вылын судзӧтӧммез да вермӧммез, а сідзжӧ сетісӧ уджавны скульптура вылын, мыччалісӧ, кыдз ыджыт изісь аркмӧ легендаись герой. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Этнокультурнӧй центр корӧ Коми-Пермяцкӧй округӧ туристтэзӧс и думайтӧ, кыдз бытшӧмсьӧтны территория да керны сійӧ интереснӧйӧн гӧссез понда. Татӧн оссясӧ информационно-туристическӧй и образовательнӧй центррез, кытӧн пондасӧ дзескыта уджавны мастеррезкӧт да фольклорнӧй коллективвезкӧт. Мы выбрали три территории именно Кудымкарского района, с которыми хотим поработать и создать для них туристические маршруты. Кува — мы возьмем тему рыбы. Вот. Верх-Иньву оставляем редьку. Дальше рыжики, сур, это уже как бы пускай они живут сами по себе, замечательные эти праздники. И еще одно, скажем так, может быть, забытое блюдо коми-пермяцкое — шӧма шыд. Дословно переводится «кислые щи». Будем в Ёгве работать над этим, то есть это будет ключевое блюдо. Понятно, там будут разные другие события, но это будет ключевое блюдо. И Белоево, там есть сельпо замечательное, которое стряпает вкуснейшие пельмени, котлеты. И мы решили, что тему пельменей нам тоже нужно развивать, не только в Удмуртии ставить памятники, да, пельмени, но мы тоже будем работать и развивать эту тему в Белоево. Пера-богатырь йылісь легенда аслас картинаэзын мыччалӧ Пермись художник. «Сотворение» нима выставка оссис Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Омӧль, Ен, Пера и Зарань мыччасисӧ югыт виль рӧммезын. Художница Светлана Панина аслас дзарньӧв пырйӧт висьтасьӧ коми-пермяцкӧй мифология йылісь и одзлань гижӧ картинаэзлісь цикл. Этна уджжезын висьтасьӧ Пера-богатырь йылісь легендалӧн история, кӧда вдохновитіс художницаӧс. Коми-пермяцкӧй отир да нылӧн культура сылӧ ёна сьӧлӧмви. Аслас мастерскӧйын Светлана Панина кӧсйӧ зорӧтны эшӧ уна бытшӧм уджжез. Нія лоасӧ козьналӧмӧсь Пармалӧн увтырлӧ. Очень интересные, яркие, необычные картины. Что-то напоминает и восточные, какие-то индийские мотивы, да. Вот. Но, во всяком случае, это тоже имеет право быть, вот это именно такое вот изображение нашей мифологии. Сейчас художница работает над следующим циклом работ, которые будут посвящены еще коми-пермяцкому одному богатырю — Кудым-Ошу. Тӧдсасьны Кировскӧй областись Афанасьевскӧй районісь художниклӧн уджжезкӧт позьӧ карись краеведческӧй музейын. Одзланься материалын мийӧ дженыта висьтасям, мый позьӧ адззывны выставка вылын. Живописьӧн, графикаӧн да аппликацияӧн керӧм уджжес осьтісӧ «Родные просторы» нима выставка. Сергей Гаврилович учӧтсянь радейтіс рисуйтны, сійӧн ассис олансӧ йитіс эта творчествокӧт. Уджаліс школаын изобразительнӧй искусство сьӧрті велӧтісьӧн. Уна керис быдкодь техникаэзын картинаэз. Аслас творчествоын мыччаліс не дзир вӧр-ва, но и отирӧс, кытӧн висьтасьӧ да сералӧ умӧль ладоррез, осьтӧ нылісь пытшкись мир. Выставка из фондов Афанасьевского краеведческого музея Кировской области. Она у нас проводится в рамках реализации, выполнения, вернее, планов государственного задания, по которому мы ежегодно проводим одну обменную передвижную выставку за пределами Пермского края. Выставка «Родные просторы» рассказывает о творчестве вятского художника Сергея Гавриловича Ичетовкина. Очень интересный, так скажем, раздел этой выставки, где представлены работы, представляющие карикатуру и дружеские шаржи. Вообще, конечно, Сергей Гаврилович очень талантливый художник. Его знают не только на Вятской земле, но и далеко за пределами, потому как, еще будучи живым, он выставлялся в разных городах Западной Европы, выставлялся в городах нашей России. Ну а в Кудымкаре эта выставка представлена будет впервые. Основная тема художника — это родной край, это природа, это фауна и флора нашей земли, ну, в данном случае вятской, конечно же, земли. Очень интересные человеческие отношения, как художник представляет в своих работах, да, высмеивает пороки человеческие. То есть вот об этом рассказывает выставка Сергея Гавриловича.